Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Twalenu mazu ku matu ngejima, twalenu, o twalenu. Nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu. Tunamimeneka mwane muvosena. Tunamusakwilila Kalunga alo lelo natuhane, mangana tuhase kwiza nakwivwa mazu enyi aulwilo. Hello, hello. Chakavanga ngunafwila mangana tuhase kuputuka na kulomba, mangana Shipilitu Wajila ahase kututwaminyinako. Tulombenu mwane. Wajila, natukusakwilila Yehova Kalunga ketu, ise ya Mwata wetu Yesu Kristu, mwane tunamisakwilila chimene chino cha mwaza, mangana tuhase kwiza nakuhasa kwivwa mazu a mujimbu wa mwaza, mazu a Kristu Yesu. Ngwetu mwane tunamisakwilila chimene chino cha mwaza, momo vakwetu vavulu likumbi lino lya lelo kavalimweneko, veka vali mu vipatela, veka vanafu, oloze yetu munatulingisa mangana tuhase kumona likumbi lino lya lelo, mangana tuhase kwivwa ku mujimbu wa mwaza, mujimbu wa Kristu Yesu. Tunamisakwilila nawa mwane omu mwetavilile mwanenu Mwata wetu Yesu kwiza hano ha mavu, mangana ahase kutufwila ha milonga yetu ya shili. Ngwetu mwane, tunamisakwilila, mangana tuhase kwambula mujimbu wene ou wa Mwata wetu Yesu Kristu. Ngwetu mwane, tukafwenuko hakachi ketu nge kuli ava kanda vachimufwelele Kristu Yesu kupwa mulwilo wavo. Ngwetu mwane, mangana vahase kulimona kuhona, vahase kumufwelela Kristu Yesu, mangana ikiye ahase kuvalwila na kuvahana mwono wa myaka yosena. Ngwetu mwane, muko tunalombo muhase kututwaminyinako, mu lijina lya Kristu Yesu ikiye mulwilo wetu. Amen. Tunamusakwilila cheka Kalunga. Ngomu tunejiva, vakwetu vavulu vali mu vipatela, tuvosena tuko tunanehe. Keshi nge chakulizangisa vavene koko, oloze kweseka nomu ivene achitongwele. Shika ngaho, likumbi lino lya lelo likumbi lya ulilo cheka nawa, omo vakwetu vavavulu vanafu, na vatangaji vetu vamwe vanafu, tunavejiva etu vavene. Shika ngaho, ngunafwila kuya na kuputuka na chihula. Momo ngwazanga kuputuka na chihula, momo chihula chapwa cha chilemu chikuma, mangana tuhase kulikafwa nacho kuzachisa mukanda wa Kalunga. Ngomu tunejiva, myaka ino vatu vali na tangishiyo ya kuliseza-seza. Shika ngaho ngunasake ngwami mangana nguhase kumihula echi chihula kuli vose vali nakungwivwilila, yenu munawane lwola lwakuhasa kungwivwilila. Shika ngaho chihula chami chili ngana ngwami: Mutu nahase kulwila mukwavo mutu, chipwe vatu hano ha mavu, hano hakaye, vanahase kulilwila vavene na kuya kuli Kalunga tahi? Nanguhilukilaho cheka. Vatu hano ha mavu vanahase kulilwila vavene na kuya mwilu tahi? Eseka kulihula yove ivene mukachi ka muchima wove. Kukumbula chove chili ngachili? Vatu vanahase kulilwila vavene na kuhasa kuya mwilu tahi? Shika ngaho natuya na kutanga ku mukanda wa Jisamu, kapetulu 49 na kutangila ha vesi ya 7 na kutwala ha 9. Shika ngaho ha vesi ya 7 ngana ngwavo, kakweshi umwe mwakamona mwakusokwela ndumbwenyiko, chipwe mwakuhanyina ndando ya kumusokola kuli Kalungako. Vesi ya 8 ngwavo, momo ndando yakusokola myono yavo yinapu yayikalu naihona lika haya myaka yosena. Vesi ya 9 ngwavo, mangana achiyoyenga haya myaka yosena kuchina mwakamona kupola. Shikaho ngwo mutunejiva echi chihula, vatu vavavulu muno mukaye chipwe hano tuli, veka vanachikumbulula mukulyuka. Vatu vanahase kulilwila vavene nakuya mwilu tahi? Veka vanakushinganyeka ngwavo, vanahase kulilwila vavene nakuya mwilu hakuya kuchikungulwilo haChalumingo, haChalumingo, nge omu lili lyalelo ngana. Vanahase kuvasokola nakuya mwilu momo hakuyanga kuchikungulwilo hakumbi nge hakumbi. Veka nawa vanachikumbulula ngana ngwavo, vanahase kuvasokola, chipwe hakuya nakufweta mali kuli mukulwane wachikungulwilo, mangana ahase kuvalombelako, mangana vakiko vahase kuya kuli Kalunga. Cheka nawa veka echi chihula nachikumbulula ngana ngwavo, vanahase kuvasokola chipwe hakufweta mali kuli vaze vakwetu vafwa lyehi. Tunejiva echi chihande, vatu vali nakufwetela mali vaze vakwetu vafwa lyehi ngwo mangana vahase kuvasokola. Nachili kuli ove mukwetu, unahase kusokola mutu uze afwa lyehi tahi? Mutu nafu lyehi mumusokola? Kweseka namazu tunatange kumukanda waJisamu. Cheka nawa veka nachikumbulula ngwavo, vanahase kuvasokola chipwe hakuya nakulombela mulijina lyaMaria, mangana Maria ahase kuvahanjikilako kuli Kalunga, mangana vakiko vahase kuvasokola. Shikaho ngachize kweseka, mukulihulisa chove, kweseka mukuchikumbulula chove echi chihula, unachikumbulula mujila muka? Unahase kulisokola yove lyavene nakuya kuli Kalunga tahi? Mukanda waJisamu chapter 49 na vesi ya 7, nangutanga cheka ngana ngwami: Kakweshi umwe mwakamona mwakusokwela ndumbwenyiko. Kakweshi umwe mwakamona mwakusokwela ndumbwenyiko, chipwe mwakuhanyina ndando yakumusokola kuli Kalunga. Ngwo kakweshi namutu umwe mwakahasa kusokwela ndumbwenyiko, chipwe nafu lyehi mushili, kaweshi kuhasa kumusokolako. Kakweshi mutu hano hamavu mwahasa kusokola ndumbwenyi. Chipwe songo yove, chipwe yayove, chipwe natove, chipwe puwove, chipwe lunga lyove nge nafu mushili, kakweshi namutu mwahasa kumusokola, chipwe kumufwetela ndando kuli Kalungako. Momo ika? Ngwo momo ndando yinapu yayikalu. Muvesi ya 8. Ngwo momo ndando yakusokola myono yavo yinapu yayikalu. Shikaho enu vakwetu navisemi jami, myono yakusokola mutu, chinapu chachikalu, unapu waukalu. Ndando yakusokola myono yavatu yinapu yayikalu. Kakweshi namutu mwahasa kusokola mukwavo wauchi. Momo, mangana achiyoyenga haya myaka yosena, momo eyi ndando kana yinakuya nakuhana mutu mwono wahaya myaka yosena. Shikaho ngwavo mutu muka mwahasa kusokola mukwavo mutu, mangana akahase kutwama haya myaka yosena? Mukanda waKalunga wakutulweza ngwavo, mukanda waRoma chapter 3 na vesi ya 23 ngwo, momo vosena vanavulumuna, kavanakuminamoko kuupahu waKalunga. Cheka nawa wakutulweza ngwavo hano hamavu kakweshi namutu wamwenemwene wauchi. Tuvosena tuvaka-shili. Tuvosena tuvaka-kuvuma hano tuli. Nou wakwoloka hano tunawu ngwali wauchi. Iya muka-kwoloka hano tuli, alinyikise livoko lyenyi mwivu, ngwenyi yami mwane ngwapwa ngumuka-kwoloka, ngalinga shiliko. Iya? Tuvosena tuvaka-shili. Kulinga ujila, kwiva, kwonga, kuyongola vatu. Tukwo mulonga natuwanawo Kalunga, tuvosena hano nawa mwakatwivale lyehi. Shikaho ove mukwetu, hakulinga unavulumuna kumeso aKalunga, chuma muka naute hakulinga yove mangana Kalunga ahase kukwingisa mwilu? Unahase kufweta ndando tahi? Unahase kuya kuchikungulwilo nakufweta mali mangana yove ahase kukusokola tahi? Oloze mukanda waKalunga ngwo myono yetu, ndando yamyono yetu ngwo yinapu yayikalu. Myono yandando yetu yinapu yayikalu. Mukanda waKalunga wakutulweza cheka nawa ngwavo, momo fweto yashili kufwa. Shikaho nge Kalunga atonda ngwenyi ahase kutuhana, nge ngwenyi ezenga atuhane hano tuli tuvosena. Atuhane fweto yetu kweseka nakuzata chetu twechi kuzatanga navilinga vyetu, kachi natuya nakutambula fweto yetu kufwa kaha. Nomu ikiyo tunakuzachilanga hakumbi nge hakumbi. Shikaho ngwavo Kalunga kuvanga mwaya nakutuzangamisa. Oloze talenu, vatu likumbi lino lyalelo vanakweseka kuzata milimo yavo yamwenemwene. Nange atutanga hamwe kumukanda waYeremia chapter 2 na vesi ya 22 ngwavo, momo chipwe nausana nakapofwe, nakulivulishila njapau, oloze kuhenga chove vanachisoneka kumeso ami, mukiko mwanambe Yehova. Nanguhilukilaho cheka mukanda wa Yeremia chapter 2 na vesi ya 22. Ngwao mwomo chipwe nausana na kapofwe na kulivulishila njapau, oloze kuhenga chove vanachisoneka kumeso ami, mukiko mwanambe Yehova. Shikaho likumbi lino lya lelo, vatu vanakwesejeka kuzata milimo yavo mangana ngwao vahase kuvavuluka chipwe kwoloka kuli Kalunga. Oloze mukanda wa Yeremia utulweza ngwao chipwe nausana tu na njapau chipwe na kulikwita maji, na kuvwala vyuma vize vya mwaza, navihasa kusoloka, navihasa kusolola upahu, chipwe kuwaha kuli vatu. Oloze ngwao kuhenga chove vanachisoneka kumeso a Kalunga. Unahase tu kutanga shikola na kuhasa kupwa milimo yayinene, oloze kuhenga chove vanachisoneka kumeso a Kalunga. Unahase kukafwa vaze vayanda, unahase kuya na kufweta tu chipwe mali amavulu chikuma ku chikungulwilo. Chipwe kukafwa chipwe nginga, na kumulela, na kumutangisa, mwapwa na milimo yayinene. Oloze kuhenga chove, shili yove vanayisoneka kumeso a Kalunga, mukiko nambe Yehova, mukiko nambe Kalunga. Shikaho ove mukwetu, chuma muka nautela kulinga, mangana ove uhase kufuma mu ndombo ya Kalunga? Omu Kalunga natutumbikila ndombo hakweseka na shili yetu. Chuma muka nautela kulinga? Oloze talenu likoji lya Kalunga linasoloka lyehi. Mujimbu wa mwaza, Kalunga aswejele kutuzanga, himwatutumina mwanenyi umwe kaha. Ikiye atumine mangana ahase kupwa ndando, Mwata wetu Yesu Kulishitu. Mukanda wa Yohano chapter 3 na verse 16 ngwao, mwomo Kalunga hakuzanga vakakaye, ngocho avahana mwanenyi umwe kaha, mangana wose mwamufwelela akazeneke kunonga. Oloze ngwenyi atwamenga na mwono wa myaka yosena. Shikaho mukanda wa Kalunga kutulweza ngwao wose mwamufwelela, wosena mwamufwelela Yesu Kulishitu, mwatambula mwono wa myaka yosena, keshi kukamona kunonga koko. Shikaho ove mukwetu, ndando yove chuma muka? Chuma muka nautela kulinga ove likumbi lino lya lelo, mangana vahase kukulwila? Yatutanga hamwe cheka ku mukanda wa Yohano wa Kulivanga chapter 2 na vesi ya kutangila ha 2 ngwao, ikiye napu ndando ya kukuka milonga yetu ya shili. Ikiye napu ndando ya kukuka milonga yetu ya shili. Kaha keshi nge ya yetu kahako, oloze na yeyi ya vakamavu vosena. Nanguhilukilaho cheka mukanda wa Yohano wa Kulivanga, kapetulu 2 na kutangila ha vesi ya 2 ngwao, ikiye napu ndando ya kukuka milonga yetu ya shili. Kaha keshi nge ya yetu kahako, oloze na yeyi ya vakamavu vosena nawa. Iya yenezo napu ndando? Mutu wa hano hamavu, mali yetu vakukwatanga ikiwo napu ndando? Iya uze vanavuluka ngwao ndando? Kuya ku chikungulwilo kiko ndando nayihasa kutukuka ku milonga yetu ya shili? Chipwe kufweta mali kuli mukulwane wa chikungulwilo kiko ndando nayihasa yetu kutulwila ku shili jetu? Kuvangila Yesu kaha. Yesu ikiye napu ndando ya kutukuka ku milonga yetu ya shili. Mwomo ikiye ejile hano hamavu na kuyanda kuze kukulusu. Vamuyanjishile, vamuvetele, vamusukikile kuze kukulusu, afwile, oloze vamufunjile. Oloze halikumbi lyamuchitatu, chuma muka chasolokele kuli ikiye? Asangukile mukufwa. Mangana ngwenyi wosena mwamufwelela akazeneke kunonga, oloze atwamenga na mwono wa haya myaka yosena. Shikaho ove mukwetu likumbi lino lya lelo, ndando yove chuma muka? Ndando yove chuma muka? Mali etu, mali ove, nyi kuya kuli Mali na kulomba kiko ndando? Mukanda wa Kalunga ngwao Yesu ikiye napu ndando ya kukuka milonga yetu ya shili. Yesu Kulishitu ambachile shili jove josena, ambachile shili jami josena, na kuya kuze kukulusu na kuyanda, vamuyanjishile afwile, vamufunjile asanguka mukufwa. Shikaho ove chuma nautela kulinga likumbi lino lya lelo, kuvangila umufwelele kaha. Nge naumufwelela Kulishitu Yesu kupwa mulwilo wove, navakulwila. Nge naumufwelela Kulishitu Yesu kupwa mulwilo wove, navakulwila. Shikaho chihula chami nachiza cheka kuli mutu wosena. Vakulwila lyehi kushili jove? Eseka kulihula mukachi ka muchima wove, keshi ngwove uyenga nakulweza mukwenu, aya mwene wangu, yachinga kweseka nakulipezesa mukachi ka muchima wove. Vakulwila lyehi kushili jove? Nge naufwa likumbi lino lya lelo naupwa kuli? Ku mukanda wa Chituse chapter 2 verse 11 ngwavo, mwomwo likoji lya Kalunga linasoloka lyehi, lya kuneha ulwilo kuli vatu vosena. Likoji lya Kalunga linasoloka lyehi, lya kuneha ulwilo kuli vatu vosena. Lelo likiko likumbi lya ulwilo. Lelo likiko likumbi lya ulwilo. Hano tuvo satu na neva veji hano. Inyi mweka mwana. Shikangaho lelo likiko likumbi lya ulwilo. Mufwelele Kristu Yesu navakulwila. Unahase kupwa mutu wa mwenemwene. Unahase kuzata milimo ize navahasa vakwenu kukwalisa. Oloze kumeso a Kalunga ngwavo yinapu mahina amajilo. Lelo likiko likumbi lya ulwilo. Mukanda wa Kalunga unakutulweza ngwavo lelo likiko likumbi lya ulwilo. Kavatushikile likumbi lyekako kuvangila lya lelo kaha. Chuma muka navulukila ngwavo lelo likiko likumbi lya ulwilo, enu vakwetu? Chuma muka navulukila lelo ngwavo likiko likumbi lya ulwilo? Mwomwo cha chikasoloka hamene katwachitachikijileko. Inyani cha likumbi lya kufwa ano tuli? Mwenyi kale mwenyi aya mwenyi kune cha likumbi lya kufwa hiya? Wauchi tuvosena. Numba misongo, numba vatu tunawane kuno kuchipatela, misongo yavo inapu ya kukasumwisa, inyi mweka mwana. Inapu ya kukasumwisa, numba tuzenga kuno ku Chitokoloki. Omu kata chijinyi nenge tuna, veka ne ko first time kwiza kuno, inyi mweka mwana. Kata chijinyi nena kwiza kuno koko, oloze chuma muka chinaminehe kuno? Mwomwo ya misongo. Shikangaho na kufwa nawa mu chechi kwizanga. Unahase kufwila kuno ku Chitokoloki. Kufwa kachahema koko mwana. Unahase kuneha mukwenu ali muchipatela nakuviza. Oloze yove unakuvijisa mukwenu unahase kufwa. Chinahase kusoloka ngwetu. Shikangaho nge nachisoloka kuli yove, chuma muka nakuteha kuli, nge nachisoloka kuli yove, nauya kulihi? Mu mukanda wa Kalunga vatulweza ngwavo vanawahisa vihela vivali. Nge naufwa chakuhona kumufwelela Kristu Yesu kupwa mulwili wove, tachikiza ngwove mupwa mu ndombo ya kalunga. Mupwa mu Hetese, muma muze mwa milima. Muya muchijiva cha kakahya ya myaka yosena nakuhandunuka hamwe na Kalunga. Oloze nge wamufwelela Mwata wetu Yesu kupwa mulwili wove, mupwa mutu umwe wakuvendejeka na Kalunga ya myaka yosena. Shikangaho chili kuli mutu ivene hakwivwa muchano wa Mwata wetu Yesu Kristu, ou namanyisa lyehi mulimo wosena wakutusokola. Chili kuli yove avene kulisakwila jila. Mwomwo Yesu ambile ivene ngwenyi, yami jila, yami kuyoya, yami muchano. Mutu naumwe pimbi mweza kuli Tata, kuvangila hali yami kaha. Shikangaho yove hiya nauya kuli Kalunga hakuzata chove? Shikangaho enu vavene museke kulihulisa, museke kusakula jila. Yesu ikiye jila ya kuya mwilu mwana. Yesu kaha ikiye ali na ngolo ja kukonekela vatu milonga yavo yosena. Mbo wajihile mutu, mbo wevile, mbo walingile ujila, mbo wenyekele mali a kufweta kuchikungulwilo. Oloze nge nawalumuka mu muchima wove na kumufwelela Kristu Yesu, navakukonekela milonga yove yosena, na kukuhana mwono wahaya myaka yosena. Lizu eli linapu lya mwenemwene, twatela kulifwelela ngwetu Kristu Yesu ejile hano ha mavu na kulwila vakashili. Kalunga akisule kutanga kanechi. Amen. Twalenu masuku matunga ejima aheseki. Mutena wa kuyitongekela ejima aheseki.